Khrista dieu bu nie nu kechü chülie. Mhasi pete se nie huoniehuo tarho mu petha ba zolie, ketshe tsali, ketho tsali, mu kemesa tsaliko chü, mu nie nou nu Ukepenuopfü tshe di cheli tuo zolie. Sizo monyü nie die nu rei, nie mhathoko nu rei, nie mha kehou chü rei, Niepuu Jisu za nu chü di, Ukepenuopfü u Puou thezie tuo zolie. Kenei se Ukepenuopfü rüsuotuo ler bakelie pete siro, kinunu kerüsuo tei hau nu kepekrotuo kezhü pete kelou shü mu zelieyawe. Baza seshükebapfü Eli Kezhanuonuo Linyü. Tsie ketho die kephrü eno Dzüvinguzo Mepfo, kechakechü eno Medolezo Kire deacon, mu kepesikecü tei office assistant Keneihiekhonuo Sachü, zapu se hako bu ketherü di puotei selietuo. Johan 21, khusokhu 15 nunu 19. Johan 21, khusokhu 15 nunu 19. Ketholeshü kesau puo lha 134 nu ba. Puo tsügei tsayieu, Jisu mu Pitor. Uko mhacükelie sie, Jisu sie Pitor ki, Johan nuou Simon, no hako ki a khriekuoya mo? ita. Puo sie puo ki, N zo, Niepuu, no a n khrieyacü si ba, sishü. Jisu sie puo ki, A kuonuoko vachüshücie, sita. Siro va kenieu va rei puo sie puo ki, Johan nuou Simon, no a khrieya mo? idi ketso lata. Puo sie puo ki, N zo, Niepuu, no a n khrieyakecü si ba, sishü. Jisu sie puo ki, A kuokoyo pfheliecie, si. Puo va seu puo ki, Johan nuou Simon, no a khrieya mo? idi ketso lata. Pitor Jisu va se puo ki, No a khrieya mo? idi ketsoketa la puo nou suota. Jisu sie puo ki, A kuoko vachüliecie, a nieko ki pu toushütuo. No n khriesa ki n thuo n chie phapfü di, no vo kenyüra vo ze. Derei no tsata tse n dzie nie hiashü di, mia bu n chie phashü di, n ze no vo nyü kemora rei votuo, sishü. Puo hau pukeshü, puo kedipuo se chü di, Ukepenuopfü za chü kemeyie di si chü thakeshü zo. Süsie puo sie puo ki, A siemedziliecie, sishü. Tsüketso. Uko keze keno rei ba di, a bu kecha chülie nu mo shü. Hei, tei pesotho ki keba, kekhrietho Niepuu. Pezie we Niepuu, no thie teisozha hau rei, kerüli teisozha puo chüpie hieko tsüshü. N chü n rhuliekevi teisozha puo tsüshü we. Niepuu, no hieko khriethor di hieko bu nu mhapuo nu rei, chakha puo rei ze keseta mo. No hieko luki haki tuo zo shierei, n rüsuo vida ler di, n chü n rhulie vida di nu, no hieko ze la ler di, n phi nu shüliete we. Hieko bu nu ketho nunu n rüsuolie, hieko bu thenu khashü di n rüsuokelie chüliecie Niepuu. Niepuu, suono, japie hieko kecü, hieko kehou, hieko tsüphrümiako pete rei tsüshü di, hieko bu nu, tsie keze haki nu n rüsuokecü zo monyü, kitiekinu nu rei huomia n rüsuo batuo. Niepuu, no hieko kecha bu rei uko tsoshü mu, hieko bu keze di n rüsuokecü nu, keze di huoniehuo la theja chakecü chükelie chüliecie. Niepuu, puotei suo rüvü kezhü hanu, thepe thero, thesa kesuo hako zo shierei, Niepuu, hieko bu nu hako nu zo shierei no hieko khro ze tuo, n dzie kekuo bu, hieko ya ze tuo kecüko la nu hieko n thezie kekra le lho tha we, Niepuu, hieko tso mu sü mo we, kephoumamia phre u zo we, derei no hie kephouma zo shie khriethor di, hieko bu mha kere hai tsü ze keseta mo di, puotei keba vüdo hau nu shie ler di nu, hieko keze di nu, huoniehuo la cha mu, n rüsuolie kevi puotei khakeshü la rei, Niepuu hieko kethezie se n tsüshüya. Huomia nie, Niepuu, vor ler di n rüsuo nyü batuo. Derei u tsü mo tha chü la ler mo, ler tsolie mo dalie vi. Huomia nie, u ketsa kechie la nu rei, Niepuu u bau zü nunu, cie ha, n rüsuo batuo mo. Hieko kecha bu vo hako rei tsoshücie. Niepuu hieko bu nu, puotei kedüyo puo zo shierei, hieko bu nu, hie nou pete khashü di nu n rüsuo mu, n ki nu theja ngukeliemia chü phreshücie. Niepuu siro, no japie hieko tsüshü, hieko bu nu, hie kehou bu nu, Niepuu, phichü kehou puo chü, hie krü hie pfutsanuoko, theja kekreikecü se vor di hieko tsüshü, hieko bu nu, hie krü hie pfutsanuoko theja ha rei se di nu, hie kehou bu nu, theja kepfü kehou puo chü, hie kehou bu nu, kehou kemeti puo chülieketuo la, Niepuu, no n thuo japie se di hie kehou nu tsüshü, hieko mia puo kecü chü phreshücie. Niepuu siro hieko kehou sedeliete, hie no japie se di nu, baza kesepfüshü, cieu n ketho die phrükeshü mho nu rei tsüshü, hieko bu hako rünyülie hako se di nu, n zapu kechü nu hieko bu hako se pie, hieko vie chükelie chüliecie. Niepuu siro, hieko cierei hieko program kekreikecü nu chü la votuo, no japie se di nu n zapu chüshüketuo, tsali nu n zapu chüshüketuomia tsüshücie. Cieu siro Niepuu, no japie n kithou tsüshü, hieko pastor shie tsüshü, hieko pastor kevi shie tsüshü di, no puo kedakelie kemhie di nu, puo bu nu, puo n dieu se di nu, hieko va chü, hieko bu nu, puo geinu theja ngukelie, hie kehou chü phre pete bu nu zo shierei, puo kelhou nunu, zapu kekra kevi kekra ngukelie chüliecie. Niepuu no puotei ba vüdo hanu, no puo khruoshü, no n thuo n dzie kekuo se puo yalie puo khruohilie di, puo bu nu, n ketho kerhei dieu se di nu, hieko petha, hieko rüchüshü mu, hieko pete bu nu, hieko thenou khatsishü di nu, tsiezhü puotei ba vüdo hanu, puotei kedü puo zo shierei hieko bu nu, keze di nu, n kithou ki nu, n ketho kerhei dieko rünyü pie keva vowa hie, derei mhaca puo nu morei mhaca puo nu, hieko bu nu theja nguliekevi, hieko bu n penuo kechü saliekevi, no puo geinu hieko bu puo geinu theja ngukelie chücie, mu puo kelhou pie se di n peleshüya. Niepuu siro, hieko tsiezhü ler di nu, n rüsuotuo di nu n phi nu lerliete, hieko lerkelieko, hieko no khakeshü kishükinyi, kedüyo puo zo shierei se ler di nu, n mhavie puo nu shüliete we. Hieko bu hako se lerkelieko ketsa kemere zo shierei, se di nu n zapu kechü nu, mha kehoupuo shükevo nu zo shierei, hieko bu nu puo tuo nunu se di n zapu chü vokelie chüliecie di, hieko hako rei se di n ki chaya. Niepuu siro no n thuo hieko donu ba di, hieko ze ba di nu, hie kehou therie nunu thela ketso, no n thuo hieko ze ba di, japie hieko tsü mu, hieko bu theja ngukeliemia chü phre di, la ketie kinu vokeliemia chü phrecie di, hieko keze kedo rhei di, kelakelie Niepuu Jisu Khrista za nu chashüte we. Amen. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se di nieko pete kelushüya. Mhaca die se di kepesishütuo. Mhaca puo, u kehou pede tsüphrü chükevor, Lephewelie Keretsü, kezei Zhasorü nhie Niepuu dzie nu rülite, kecha nu puo kikruko va rükra bacie. Mhaca kenieu, nko mission lie, Landlockso Baptist English School we, kera zha 5 nunu thenie, teicie 2021 puotei hau nu teicie 25 nieu nyituozhie. Nie kepelemiako bu hau la Ukepenuopfü thezie mu mhathoko la cha bacie di se nie peleshüya we. Mhaca seu, Khedi Dieyie se par bate, süla peteko rei nie ya pieliecie kecü se pesishüya. Mhaca thelau, vorketuo Niepuu zha nhie kehou kerieu nu Dr. Rukovilie Sachü, Pastor, Niepuu die se kezashütuo. Siro kehou kerieu nu rei mu kenuou nu rei Niepuu kerükra ca keseshüketuo se peteko pesishüzhie. Mhatho hako la cha ba di peteko vor theja ngulie thienyü. Nieko pezie. Zapu chükeshü pete pezie we. Tsie zapu tsali Eli Mhalezonuo Khruomo ki rünyülie, siro die kepu tei Eno Kezhaketo Belho, Associate Pastor. Puo pushüketuo cau A Glimpse of Children Ministry. Unie bu puotei ketherü di selie, siro uko pastor bu thekha kechau rei chüshü di kehou tsikelie chütuo. Jisu meho ce, kechu keluo kelhou ngutuo. Jisu kitsa meho lie, puo zie meho terüliecie. Puo kezie kevi pie n va sü ro, no kijü vie ngu nyü motatuo. Puo kesiecie kerei nu parte, we rei süla rei lie vite. Kephouma thie chü salie lo te, ko kelie shierei ko lie vi. Jisu kitsa meho lie, puo zie meho terüliecie. Puo kezie kevi pie n va sü ro, no kijü vie ngu nyü motatuo. Puo kezie kevi pie n va sü ro, no kijü vie ngu nyü motatuo. Japu tsali kezivi chüko la, Malezonuo pezie we, peterei theja nguliekecü pele. Niepuu die puo phrüpie, uko chatha chüshünyü. Samuel kerieu thuthe kenie nu phrüshü liro, vor di khuso mepfü kenie nunu mehokeshü liro, Eli kikru kepetsou die thupie kezhü ngulietuo. Sümo dzüzatieko phrü liro, Eli nuonie kerüzhü dze thupie zhü di ngulie. Mu Samuel thuthe se khuso, thuthe seu phrüshü liro, Eli dze rei thupie ba, Samuel dze rei thupie bakecü ngulie. Samuel thuthe 3 khuso 13 nu, khuso 13 mu 14-u phrüpie kezhashünyü. Kekreilamonyü, a puo kikru ketsotuo kecü puo ki pushüwate, mu kikru kephouma sü puothuo si ba. Süsü puo nuonie Kepenuopfü pesekecü chü, mu puoe unie kekhalie mote. Süla Eli ki rüseshüwate, süsü rüsuo mu pha khakeshü se Eli kinuko kephouma chü kemesaliekelho chüwate, sita. Ketholeshü hau phrü vo liro, vor di khuso kerie tsatie phrüshü liro, Eli nuonie rüsuo kinu bakecü mha puotou kemo, Kepenuopfü kepese mhatho chükecü dze ngulietuo. Mu Elie u zo puotei huo nu unie pethakecü dze rei ngulie, unie bu sisuolie, tsüko chüsuolie kecü dze thupie ba di ngulie. Sizorei unie kekhakecüu nu chüse chülie mota, mu unie pethalie mokecü la, Kepenuopfü Eli mu puo kikru pete pekawatuo kecü, mu uko bu rüse kikru puo chütakecü ngulie. U nuonuo pethalie mota liro, u siezemiako pethalie mota liro, we rei mu u nuonuoko rei pete keka nu votayakezha u rüchü kesa bawe. Kijü nu nuolhou peteu keza se chüshü liro, za puo mese nhicumia ikecü nu ler bakecü ngulietuo. Nhicumia ikeshü liro, penuolie tse nunu vo teicie 17 kipie nhicumia ikecü nunu pu ba. Mu nhicuko ikeshü ki se nu za puo bakecü hauha ngukeshü, mission field kezhatho puotakecü mhakesimiakoe sürei puya. Kijü nu mission field kezhatho, kijü nu zo shierei, kepele kikru nu zo shierei, kepele seyie rüna zo shierei mission field kezhatho sü nhicuko huo idi nu pukecü ngulie. Uko kehou nu nhicuko krotho chüse chü di Niepuu zhapu chü vorte, puotei kekra. Mu cie a bu le di uko ze kepekrokecü hanu, n zhüsie teicieu nu hieko kepethako mia 45, nhicuko mia 700 mese puo kepekro di zhapu chü vorzhie. Mu kepekrokecü geinu mu nhicuko dze puketuo u dodzü chükelie hau geinu sikelie. Mia puo bu puo nei ba di lhoukelie hauha mhakezha puo, derei süsü tso mo. Kekreilamonyü pelekemo mia zo shierei, Khrista sikemo mia zo shierei u nuonuo bu nu u nei di lhoulieya zo idi ngulie. Di siro kepelemia, Khristamia kikru, mia krünuo kechüko, mia dzüriemia kechüko, kedipuo chü sa morosuokete ga, u nuonuoko, u siezeko bu kepele kelhou nu, Jisu Khrista sikecü sa morosuote ikecü, uko zhate, uko mesetakecü ngulie. Russia nu thedze puo, haikecü puo ngulie. Uko rüsie puo chü si. Mu rüsie puo chükecü hau nu Kepenuopfü die se kethekreshütuo di rüsieu chü. Rüsieu za liro Christ in Tuxedo. Tuxedo sü coat suit sekecü nunu pu bate. Christ in Tuxedo idi nu rüsie hauha chü. Mu rüsie hauha chü kerei nu puo do ki, mecuo ki, actor bu nu, meleko chükebau bu nu ketho die, Mathi thuthe 5 hauha phrüshü, khuso kropuo phrüshü, mu khuso hauha se kethekreshütuo di nu, uko rüsie chü si. Practice shü ba u dodzüko chü menuolie, sidi nu themia mia kra kieshü, krodi kieshü di rüsie hau chüpie themiako pekiepfü uko. Rüsie hau chükeshü mu kerei nu, ketholeshü se kethekreshütuo ikecü teiu nu, actor-u liro ketho dieu pielie, sidi Mathi thuthe 5 hauha phrüshüte vü si. Khuso kropuo phrülie di se kethekretuo ba ru, puoe phrüshütelie ru khalie mota. Khalie mota, sidi nu phrü zo ju Mathi thuthe 5 hauha pete phrü juta si. Themiako zi vota. Mu phrükebau actor-u liro phrü ba di puo nou suo vorta, sidi mia mhodzü nunu Niepuu bu puo kejo vashücie, Niepuu bu puo rükrashücie idi kecha chütakecü dze puo ngulie. Rüsie hau hamhie di chütseilie mota mu Russiamia haikecü puo nguwakecü la hasie rüsie hau chüsa suote. Christ in Tuxedo rüsie hau chüsuote ho idi nu ban chüwa, chüsuote ho idi themiako ki puwakecü ngulie. Thedze hau geinu mhapuo u rüchü mu silie kezha puo sü, Niepuu die se di kethekreshütuo bakecü puo nu rei Niepuu zayie chüliete. Niepuu dieko se di nu kemethuo kemeru puo mhie tuo di nu u dodzü chükeba puo nu zo shierei Niepuu zayie chüliete. Di siro uko Khristamiako, kepelemiako, Niepuu die se kethekretuo kecü monyü silietuo u rhie chü di nu phrü ba, hanie ho petha ba liro, Niepuu kithede uko rüguoshü mu kithede zayie chülietuo ga ikecü u rüchü di u nei u nou me ba we. Nhicuko krotho, nhicuko kepethako, u nuonuoko u siezemiako ze kepekrokecü nu, hieko rei hieko thachü kekra nyi, derei Niepuu zhapu kechü nu hieko nei hieko nou me, siro Kepenuopfü hieko kekhrie si tuo di nu, hieko chülie kevitho se di hieko nuonuoko hie siezemiako rüguo ba we. Mu tiezü kezatuo di dodzü chüpie keba, A Glimpse of Children Ministry. Nhicuko krotho hamhie baya le kecü kezütho nu se di kepelemiako ze kezashütuo zhie. Mu hauha liro ketholeshütsa vacha se di nu kepuketuo mhaliu nunu mo. Derei hamhie di kepekroya ho kecü, kezü nu se kezashü di kecha nunu puo chü di nu uko kepekro nyü ba, mu thie rei, mu kenuo rei, mu hasie rei, krotho la cha bacie kecü se di kepelemiako ki chashüzhie. Nhicuko krotho hauha meyie kecü kezü nu tsa huo kezashünyü ba, süsiu kepethamia kelhou huoyo kezashünyü ba, mu süsiu kikru tho rei kezashünyü ba we. Kerieu, nhicuko krotho puo kemeyie huo kezashünyü. Nhicuyo la meyie sete, Sunday School Ministry hauha, Children Ministry. Vor di nhicuko krotho nu kepekrokelie, nhicukoe vor di hagei nu mha kekra silie batakezha mia krünuoko ngushütatuo. U nou tsopfhüyakezha puo sü, zadodo puo nu bavüdo puo, meser bi, hieko kepekroyakecü zo. Derei bavüdo yopuo ikecü nu zo shierei, Niepuu zhapu chülie ba mu sügei nhicuko khruohilie bakecü ngushü. Nhicuko vor di kekrothokecü geinu, uko kechachie kerhei nyilieketuo kepele kemerü hauha parlie bate, sikecü la nhicuyo la kechachie kelhou la meyie setakezha ngulie. Jisu Khrista dze silie, puo Khrista kedipuo u la chüshü shikecü silie, Kepenuopfü kekhrie silie, Kemesa Ruopfü kekuo metha mu kimhie di u se mhachüya shikecü silieya nhicuyo. Ketholeshü dze rübei mo, derei puo kijü nu kelhou dze rei silieya. Nhicumia kekra themia sie kezhü ngushü di nu kiüdi hate ga idi ketso mu kepethamia ze kerüchü baya. Mu kijü nu mha kesuoko ngushü, themia lhou puotou motakezhako ngushü, themia kemezhie batakezha, chü mu nyü batakezhako ngushü di nhicunuoko mhalelie mokecü tei chüya. Derei vor di nhicuko krotho nu kepekrokelie geinu, kephouma kijü puo nu lhoukecü la, hairei tele ha idi nu silieya sidi, thie tei kelhou nu kijü hau ze keperokecü nu, ue mhapuo metsü di nu haikecü la, haite mo ha idi nu süko metsü di nu u kevü kebu mo di lhoulieyakezha ngushü. Sikecü la, nhicuyoe puo kepele kelhou nu rei puo la meviliete, siro thie tei kelhou nu rei mevilietakezha ngulie. Ca kekrei puo nhicuyo la meyie lakecü puo liro, puothuo, puo kezemia, puothuo puo laki puo phou kiko, puo age groupko ze kepekrokecü nu vi kechü salietakezha ngulie. Thie uko pete rei siya, man is a social being, morei man is a social animal. Puo rübei di themia, puo rübei di lhoulieya mo ikecü uko si. Mu nhicuyo rei vor di hamhie kecüko geinu kepekro di, khrietho khriechü penyilie, puo zemia penyilie, sidi nu, thie mia ze kepekro di lhouketuo kecü nu puo dojü chü salieyakezha ngulie. Puo zemia rübei mo we, derei, puo dzüreimia rei tuo, puo siezemia rei tuo, u liethomia rei tuo, u kepethamia rei tuo, hakoha kimhie di ze kepero morosuo shikecü puo dojü chülieyakezha ngulie. Vor di Sunday schoolko geinu kepekro, sidi siedze puo penyi lakelie rei ngushü, u zo siedze hauha liro kechachie kerheiu rei mu sümho nu kekrei puo liro, u vor di mhachükeshü hakoha u zemia ze kepekrokelie u la memory puo chütaya. Vor di u zemia ze kepekro di nu, chielie kevü puorei do mo ki shi, u zemia ze kepekro di nu craft puorei chükelie hakoha, mirhi puorei rhikelie hakoha u la puo maretaya, sidi nu, phichü shie keta shie zo shierei, hakoha ngu lashü, rükra lashü di nu, nhicuko krotho, u nei u nu ba siro, Niepuu puo khrieyakezha rei, sikecü lalieyakezha rei, ngushü. Sikecü la, nhicuko krotho nu kepekrokelie, nhicuyo la meyie sekecü kejütho nu kepushüte we. Kikru la rei meyie setakezha ngulie. Nhicuyo, nhicuko krotho nu vorkelie, kikru la rei meyie sete, kekreilamonyü. Nhicuyo vor di nhicuko krotho nu kepekrolieta liro, kikru ba hurei, kepelemia puo kelhou nu hamhie di lhou morosuoliekecü nu, nhicuyoe puo dojü chü seliete mu, mia krünuo kekra u nuonuo tarholieya zo, derei mia krünuo kekra rei chü kezhü di chülie moketa rei nyi. Sikecü la vor di krotho hanu kepekrokecü geinu, nhicuyoe mha kekra nu mevikelie ngushü. Nhicuyo vor di kepekrokelie geinu mha kevi kekrei puo ngu lakecü liro, u nuoyo vorta liro u krü rei vortayakezha ngushüte. U nuoyo Niepuu kerüsuo nu puo nou mvü parta liro, u nuoyo kemechü nu mote mia krünuoko rei. Sikecü la u krünuo vor kehou lho, kehou nu mo, morei kehouketuo le ba mokecü ki zo shierei, u nuoyo ze vor morosuokecü la rei, vor di nu kehouki prakelie, vor di kehouki nu bakelie tei rei nyi phi, sikecü la u nuoyo la nunu mia krünuo kropuo rei mevi lalie, mevi lakelie rei ngushü. Uko nuonuoko cie mecie thor phretakecü ukoe si phrete mu, ukoe nhicu bakeliekecü ki mha ketsokecü rei uko nei thorya. Mu mha kropuoe ketsokeshü u krünuo va pethowakecü tei kropuo rei nyi. Si lhonhie bakecü kropuo rei si di ketso bate. Si nu monhie bakecü kropuo rei si sashü nyü bate. Sidi nu mha ketsokecüu mia krünuo kekra va pethowakecü tei nyi. Mu nhicunuoko krotho nu vorkelie hau nhicunuoko la mevikelie, mu mia krünuo kikru khruohilie bakecü puo liro hamhiekecü puo nunu te. U nuoyo mha ketsokecüko, u krünuo kekra mhotsü u ki pushülie retakecü kropuo, vor di kehouki nunu silie ba, rünyülie ba. U krünuo u pethashülieketuo mhasi tso motakezha kropuo, vor di kehouki nunu u kepethamiako kinu silie ba. Sikecü la, nhicuko krothoe, nhicuyo la kemevi khashü ba, kikru la kemevi khashü bakecü ngulie. Krotho hauha liro kehou, hauha rei khrükemeti ba mu kehou hauha rei rüguo bakecü rei ngushüte. Kekreilamonyü kehou, church, puo ministry, puo mhatho kezhatho sü kedipuo ga dieliekevi zaketuo. Mu nhicuko krotho rei sü pie puo mhicie kezhatho chü di zhapu chü ba zo. Sikecü la phichükelie sie nu vor rei rünyükecüu mo di u nhicu nunu u bu rünyü pie u vie chü shiekelie, hauha kehou kezhau rei khruohitho batakezha ngushü. Krothoe kimhie di nu kehou kezhau khruohi sashü ba ga liro, kepethakoe u nuonuoko si mu miapuo miapuo kecü dze si pesü, si pedelietaya. Mu u mhaphruo u kevi kirapuo ba shi kecü rei sitaya. Sikecü la mia kepethakoe u nuonuoko nhicuko u talent kebako se di zhapu chü kehie salieketuo, u hesakeshü mu u pie pie sie kerükrie nu süsakeshü hauha chülietaya. Sidi nhicuko bu Niepuu mhaphruo pie u ketsüko se di zhapu chükecü nu thepfu mimie parlieyakezha ngushü. U mhaphruoko rübei mo, u thejako rübei mo, derei u thachü huo nyiya zorei, kepethakoe süsü si tuota, sidi nu nhicuyo rüguo petha khruohilietaya. Sidi nu bubu nu puo thachüko nu zo shierei vi kehelietaya. Süko penyülietaya. Hamhie di krotho we nhicuyo khruohi pie kehou kezhau khruohishü bakecü ngulie. Ca kekrei puo la liro, nhicuyo khruohikeshü geinu, morei nhicuko krotho kepekrokeshü geinu, kehou kezha hau bu rei chü mhie di kehoulie bakecü ukoe süsü si. Keyumhie, kethomhie ba hauha, derei uko si tuota zo. Nhicuko krotho ba mo tuowe tsüsie, uko chü mhie di zie di nu kehoulie mokecü tei nyitatuo. Derei nhicuko krotho Sunday school hauha bayakezha la, kehou kezhau we chü mhie di nu kehoulie ba. Kethomhie, keyumhie ba derei hamhie di kehou kezhau khruohilie bakecü ngushü. Nhicuko krotho we Sunday nhie rübei kepekroyakecü mo. Derei puotei huo nu razhü rei chüya, puotei huo nu seminar, retreat hamhiekecüko rei chüya, puotei huo nu VBS hamhiekecüko rei baya. Mu krotho we hamhiekecü rhükeshü geinu, nhicuyo khruohilie ba mu kehou nu tsüphrü chüyakezhako rei khruohilie bakecü ngushü. Kimhie di ga kezütho nu kepu sashütuo liro, thakie puo razhü puo batuo liro, nhicuko krotho kepethakoe cü di mhachaya mo. Kekreimia kro puo kiepie kekhruohi di nu sümia bu cü di mhacha nu kekhruohiya. Nhicuko pethako kecha chüya, derei mia kro puo petho la pie kecha nu kekhruohi laya. Nhicuko krotho-u, bagiko se takho kie di nu chülieya, derei mia kro puo sa petho pie kekhruohi lalieya. Hamhie di nu mhatho puo, mha program puo partuo we la liro, kepelemia kekra se ler di nu kepekro di u bu theja sü se di nu, kerhei zhapu chülieyakezha ngushüte. Sikecü la, krotho we kehou kezhau khruohikecü nu, nhicuko krotho nu tsüphrü chüya mo zo shierei, kehou nu tsüphrü chüyakezhako bu hamhie di Niepuu zhapu nu u za nyi lalieyakezha ngushü. Sikecü la, nhicuko krotho we hamhie di, nhicuyo la puo kemevi parlie ba, kikru la puo kemevi parlie ba, mu kehou la puo kemevi parlie bakecü ngushü. Kepethako, ikecü nunu mhatsa huo kezashünyü. Kethodie phrükeshü, Johan thuthe 21, khuso 15 nunu phrükeshü puo mu dieyo puo kekhro lashü di kepethako la pekuo di mha puo kepu sashünyü. Johan 21, 15 nu, die kenuo tsatie, a kuonuoko vachüshücie, sita. Ketholeshü hauha mehokeshü ki kepethamiako pu pekuo bakecü rhei puo nu ngulie, tekuonuoko vachüshücie idi nu pu bakecü ngulie, Niepuu zhapu chüyakezhako pu batakezha ngulie. C.H. Spurgeon we nhicunuoko kepethako dze pukecü hamhie, a nhicunuoko kepethako pezie thor pfü baya le idi nu puoe pushü. Kekreilamonyü ukoe nhicunuoko ze vorkecü ki uthuo u nuonuo kemhie di nu rüguoshüyakezha la idi nu C.H. Spurgeon we nhicunuoko kepethako kethezie pukeshü ngulie. Süsie puo pusakeshü puo liro, mia krünuoko bu nu u nuonuo khapie nhicunuoko kepethako dzie nu shükewa la di nu, u meseu thachüta hie thenyü, sita suo tuo zo, u pie puo lhouwate ikecü mhale vorta suo tuo zo idi nu puoe pusakeshü ngulie. Nhicunuoko kepethako u nuonuo mhie di nu rüguoshü mu uko ze kepekrolie ba baya. Mu ketholeshü nu pukeshü kemhie di a kunuoko va chüshücie kecü hauha kepethako we si pevi se di nu nhicuko rüguo bakecü rei ngushü. Tekuonuo puo thekiekecü kimhie tuo ga. Tekuonuo puo thekie tuo liro, puo ze vo di dzükrie morosuotuo, nhapfü vor di puo tsü morosuotuo idi nu puotei pete nu rüguo ba morosuokecü ngulie. Mu themia kimhie di lhoulie, kepele kelhou nu lhoulieya ga liro, kerünyü geinu. Sikecü la kepethako we u lesson ki kecü puo se zhapu chütuo shikecüu menuo se di keda morosuotaya. Kekreilamonyü tekuonuo va chüyakezha kemhie di, nharhu huo pie u tsüwata liro, therei huo pie u tsüwata liro, tekuonuo siatatuo. Sükemhie di kerünyü geinu vorya themia rei, mu pukecüu, kepethamia pukecüu we menuo se morosuote. Kekreilamonyü pukekrüshü, pu rheshü, pu joshü puo ita liro, u nuoyo la therie puo chütalie vi. Sikecü la kepethamia puo kechü kelhou hanu, pukecü hanu ha, menuo se morosuotakezha ngulie. Kepethakoe hauha si, sidi menuo di nu u dojü chü bakecü rei ngushü, sikecü la Niepuu thezie baya. Puotei huo nu, chü kezhü de chülie motaya mo kishi idi nu, uthuo kelhou rhei nunu rei le di si ba, sikecü la therie nu kezhakeshü kemhie di, kecha nunu rhei puo nunu zhapu chüzie, kepethako la cha ba zocie kecü se di kepelemiako ki cha lashü. Nhicunuoko ze kepekrokecü nu, kepethakoe haikecü puo sa si. Mhatho hauha, theja mhatho puo. Mhatho hauha, u di sekecü mhatho puo. Mu mhatho hauha, rükecü mhatho rei zo mokecü kepethakoe süsü si. Kekreilamonyü, tekuonuo puo, Niepuu zha nyi rübei kecütsa pie puo tsütuo liro, puo zhadudu kekreiko nu, khe terhü merü di, siatatuo. Kehou chü rei puo siatatuo. Simhie di nu, sükemhie di themia zo shierei, Niepuu zha nyi rübei ketho dieu pie puo va chütuo we ta liro, pie puo tsütuo we ta liro, zhadudu kekreiko nu, yu tuotalie vita zo. Sikecü la kepethako we süsü si. Mu, haidi nu, mhodzüko ze kese kengulie mota zo shierei, uko la kecha chü bataya. Hoki puo phone rei chüpie uko tsüshüya. Hoki puo uko ze uko kinu rei vo di uko ze kese kecü tei rei chüya. Hamhiekecüko chü kehe sa morosuo ba, sikecü la kepethako la cha ba zocie. Mhatho hauha, menuo sekecü mhatho puo te, mhatho hauha rüphi zo motakecü, theja mhatho, derei rüphi zo motakecü mhatho puo te, mhatho hauha chü si ba morosuotakecü mhatho puotakezha ngulie, sikecü la kepethako la cha ba zocie. Kikru, tsa seu kepushünyü kecü liro, kikru dze kepushünyü ba, mu kikru ikeshü ki miapuo miapuo ikecü nunu puotsi putsolie lho. Derei u nuonuoko vor di kepekro bayakezhako, hamhiekecü kelhou, hamhiekecü kikru nunu hieko kepekro ba ho ikecü, kepelemiako bu sisashünyü, sidi u nuonuoko la krotho la chasa banyü. Mhasi, mhakesimia puoe pukecü hamhie, voketa tei puo nue nuoze, childbirth, hauha liro puo kemichie ba. Derei tsie tei nu zocü we puo kemichie ba phi zo mote, kekreilamonyü tsie we mhanyako vitho vorte, daruko vitho parte, sikecü la tsie tei nu we nuoze we puo cienya ba zo mote idi pu. Sikecü la tsie kelhou nu, tsie ba hurei nuolhou hauha kedipuo ze kese ba ga. Childbirth, morei u nuonuo nyikecü hako ha liro, it's not life threatening. U kerheiro kemichie nu phitaketuo hauha tsa phite. Derei tsie nuolhou kraparkecü morei u nuo puo zekecü hauha kedipuo kemichie ba ga, it is lifestyle threatening. Thie thie kimhie di lhou vo di shi hauha kemichie nu parakezha, themia kekra mhale nu batakezha ngushüte idi puoe pushü. Chazou dze sishü liro hauha ketho se bate mu tsie uko teibu ki mehoshü liro, vor di uko nu bata zo kropuo nu. Voketa teiko nu, u nuonuo die pengou soru thenie nyiketuo, u la mhapuorei le phi mo. Di tsie phu mehoshü liro, puo kereho nyikecü tei rei nyi zo, derei si zo morei, u nuonuo nyilie vi ba zo shierei, yopuo kenie se kekra nu die zotakecü ngulie. Mu tsie childbirth, nuoze hauha liro, it is not life threatening, but lifestyle threatening ikecü mhakesimia puoe pukeshü ngulie. Mu mhale hauha se di lhou bakecü themia kro puo ba, uko donu rei. Kekrüte puotoute ikecü nunu pu ba mo, derei mhale hamhie di lhou bakecü kikru kro puoe vor di hieko ze kepekro ba we, nhicuko krotho nu vor di kepekro ba we. Puorhi kekreikecü kekra vor ba, tsa puo ro süte. Kekrei puo liro, u nuonuo vor bakecü kro puo liro, mia krünuo kro puo we, ropo rüvü tuokecü, kelhou nu tuotakecü themia kro puo rei u nuonuo vor ba. Mu mia krünuo puo we, u nuonuo uthuo kelhou la u nounyülie mota liro, u nuonuo la u nounyülieketuo mhale parlie mokecü kekra ba. Derei Niepuu kekhrie nu, u siezedzürie huo la rei lievi, morei siezanuomia huo la rei lievi, puo krü uthuo ropo rüvüta zo shierei, mhale phalie mota zo shierei, u nuonuo ketsepie Khrista kelhou nu shütuokecü hauha lelie mota zo shierei, Niepuu kekhrie nu siezedzürie huo la rei, u kezemia huo la rei, siezanuomia huo la rei, u nuonuo vor di hieko ze kepekro kelie tei chü ba we. Kikru huo liro hamhie di vor di hieko ze kepekro ba. Kerieki Tho thuthe 25, khuso 13 nunu 15 phrüshü mu Seyie Dze kerieu thuthe 1, 28 nu phrü vo liro, Abraham dze thupie ba di ngulietuo. Abraham puonuo kenie bakecü dze thupie ba di ngulietuo. Isak mu Ishmael dze thupie ba. Abraham we puonuoko la kecha chüyakezha dze ngulie. Derei Ishmael we puonuo Nebajot mu puo sie kekreiko la kecha chükecü dze thupie zhü di ngulie mo idi mhakesimia Ketholeshü dze thuyakezhakoe sikecü puo pushü. Mia krünuo kekra rei Ishmael kelhou mhie ba, u nuonuo la kecha chülie si mota, u nuonuo kelhou la u nounyülie motakezha kro puo ba we. Derei u nuonuoko we Niepuu kekhrie nu vor di kepekrolie bakecü, nhicuko krotho nu vor di kepekro bakecü nyi we. Mia krünuo kro puo liro hamhie di, u mhale hamhie kecü kro puo se di lhou bakecü, u nuonuo vor di hieko ze kepekro ba. Mia kro puo liro, u nuonuo vi sorho bakecü ngushü, sidi nu, u nuonuo ngupie u nei u nou mvü bakecü, supuonie u nuonuo ngupie u nei u nou mvü motatuo mo. Derei hauha pie kezhatho chüta, sidi u kephouma kelhou nu lhou tuota zo shierei, u nou metsa phi mokecü, mia krünuo kro puo rei ba, sümia nuonuo kro puo rei vor di hieko ze kepekro ba we. U nuonuo rhiu ngushü, u nuonuo metsa mekhro shierkezhü, ko mekhro shierkezhü ngushü di u nei u nou mvü. Derei Niepuu mhodzü nu lieliekeshü kelhou lhou ba mo mo shikecü, lelie motakezha, le phalie motakezha, morei süla u nou nou motakezha, mia krünuo kro puo, u nuonuo bu vor di hieko ze kepekro ba. U mhatho mhachü nu, chü se chülietakezha, exam khakeshü nu kevitho chülietakezha, kro puo vor di hieko ze kepekro ba. Mia krünuoko, u nuonuo sümhie kecü kro puo pie hieko dzie nu shüshü ba. Derei ue mha kevi süko chükelieu sie, haki rükrie kuokecü zhakhra puo baliekecü, siedze kelhou nu kedi tsüre puo pfhüliekevi baliekecü, hauha le petsütakecü, morei le pedzütakecü, mia krünuo kro puo sidi, u mhale sidi, u nuonuoko ze kepekro ba we. Kikru hamhie kecü kro puo nunu rei vor di hieko ze kepekro ba. Uko le phreshü rei vi. Siedze kelhou hauha, va kenie siedaliekevi hauha pie u vie chütatuo liro, kedi tsüre, teigei kedi tsüre pie u vie chülie motatuo liro, kijü nu degreeko sü kedipuo tuo mu, uko Khristamiako sü le kesashü rei vi ba we. Mia krünuoko, kijü nu kinyi huo thotakezha kro puo rei ba. Sidi u nuonuo bu nu rei u phisie nu votakecü themia kro puo rei ba. Puothuo dietho miatho tsi tuo mo rei u kinyi, kisü kinyi pie u vie chülietatuo we, lie kijü pie u chü penyilietuo we ta liro, sidi ketho tuo mo rei, dietho mezhü tuo mota zo rei, sü huo zhütakezha kro puo ba. Mu u nuonuo bu nu rei sünu vortaketuo, sü u nei kuo zhü morosuo mokecü mhie di lhou batakezha themia kro puo bate. Sümia nuonuo rei vor di hieko ze kepekro ba. Uko hakoha dze sikeshü geinu, uthuo u ketso sashü rei vi, puo morei puo nu khiezhü rei lievi, we Khristamia liro, Khristamia kelhou lhou ba mo mo ga kecü u ketsoliekevi chako puo nguliete. Mia krünuo kro puo, u nuonuo rüguokecü nu chü se chükecü kro puo rei vor di hieko ze kepekro ba. Temo zo di u nuonuo la cha bakecü, nuonuo kro puo rei vor di hieko ze kepekro ba. U nuonuo mhayo puo chü kekrüshü rei u mhidzü pekrü, kra zo di nu u mhi merei hara pfhü di nu, u nuonuo la cha bakecü, mia krünuo kro puo ba, mu sümia nuonuo kro puo rei hieko ze kepekro ba we. U nuonuo bu nu keka nu volie suo tuo zokecü, mizie nu volie suo tuo zokecü, thenunu ketho chü zo di u nuonuo rüguo bakecü mia krünuo kro puo ba, sümia nuonuo kro puo vor di hieko ze kepekro ba. U phichü shierkelie ki zo shierei u tha kekreita suo mu idi u nounü kecü mia krünuo kro puo ba. Kerükra tsa tsü di nu keze, Niepuu hie nu kepekro ba nyü kecü mia krünuo kro puo ba. Teigei kedi nu keze phrelie nyü kecü mia krünuo kro puo, thenu thetho chü di u nuonuo rüguo bakecü kro puo ba we. Hamhie di nu, mia krünuo, puorhi kekreikecü, kikru kekrei kekreikecü kekra nunu, hieko kepekro di Niepuu zapu chüzhie. Kepu sie pulie, kepethako rei u tha chü nyi phi. Derei hieko mha kevitho puo siliete mu süsü Jisu Khrista hieko khriekecü, hieko la siakeshü mu hieko bu teigei kedi nu lelie kevi kepele hauha hieko bu siliete. Mu hieko sü se di nu hieko nuonuoko hie siezemiako rüguo zhü we. Uko kere zo di nu kepethako bu nu chü kezhü chüshülie, mu chütuo shülieketuo la, nhicuko krotho la, kepethako la cha ba zocie kecü se di kezha shü. Thela nu uko keze pechü kecha chü nyü, kezhakeshü kemhie di nu, nhicuko krotho la keze kecha chütuo khie, a thela kechau chüshü situo, kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu, bavüdo hau la n pezie we. No puotei kevi hau pie hieko tsü lashü, ba hurei hieko bu nu nhicuko krotho hamhie ya le, hamhie di kepekro ba le kecü se di kezha laliekelie hauha la n pezie we. Hie nuonuoko kelhou la kethezie pie n tsü. A Niepuu, uko bu nu n kerüsuo nu u nei u nou mo di kepekroyakezha la n pezie. A Niepuu, n ki chaya, uko nou mokecü hau chü penyi sashü, siro uko bu nu n die ze nu lhou di, lhou pevi ku sashülieketuo la no uko khruoshükelie chücie n ki chaya. Kekhrie Niepuu, kepethamiako kelhou la rei kethezie pie n tsü. No n theja kevi pie kepethako chü penyi shüte, sidi hieko bu nu n kekhrie ha silie, n nuo Jisu Khrista pie hieko kelakelieu chülieketa hauha metsü mecie di nu, hieko nuonuoko hie siezemiako khruohi bakezha la n pezie. Niepuu, n ki chaya, no hieko mhasi chü penyi sashücie. Niepuu, no ngumezhie di kedorhekecü, kenu rhekecü theja pie hieko chü penyi sashücie. Siro Niepuu, no hie kepele hauha chü kemetsü sashü di, hieko bu nu mhara puorei pu zo pu rhewa mo di hie nuonuoko rüguo rükhilieketuo la no hieko khruohishücie di n ki chaya. Kekhrie Niepuu, kepelemiako bu nu puotei hau nu krotho la chaliekezhü hauha la n pezie. Kekhrie Niepuu, no uko kecha rünyü di n theja kevi pie krotho chü penyi shücie di n ki chaya. A Niepuu, hieko kelalie la liekeviko nu, hieko chütei chütso mo la liekeviko nu, no hieko khruohishü zocie. Sidi hieko bu nu n theja kevi se di nu hie mhatho mhachü chülie, chükelieu rübei monyü hie nei hie nou mo di chülie, sidi no zayie chülieketuo la hieko khruohishücie di n ki chaya. Kekhrie Niepuu, nunu ca puo kenie kezashü di hieko chaliete we. Hieko tsüsie Niepuu zhako nu nhicuko krotho we kepekro sa vo die, no süko nu hieko khruohishükelie chücie di n ki chaya. Hie mhodzü zatie razhü puorei razhie Niepuu, no sürei hie khruohishücie di n ki chaya. Kepelemiako kecha rünyü di n theja kevi pie krotho chü penyi shücie. Hieko thie vor di kekrothokelie hanu, rünyü suokelie nu mhara huo medo therü di kekrotho ba ro hie kejo vashücie. Derei Niepuu, medo kemhie nu kekrothokelie tei hanu, Niepuu, no sügeinu hie chü kethepfu sashü, n theja kevi pie hieko chü penyi sashü, mu vorketuo teiko nu zo shierei hieko bu nu kecha nu rei mu Niepuu, kepekrokecü hakecüko nu zo shierei n zapu chü salie mu no zayie chülieketuo la hieko khruohishü ba zokelie chücie di n ki chaya. Tuo kepa tei hanu n kekhrie dzie bu hieko mia puopuo kecü rüguo ze tuo zocie di hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen.